Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni August kha 22 ni pen Nu Catholic pawlpi in ah Queenship of the Blessed Virgin Mary ci-in ah Tonu Maria vantung kumpinu a suahna pawi ci-in ah hong bawlsak hi. Hih pawi pen Pope Pius 12-na in ah AD 1954 kum panin ah bawl dingin ah a hong ciaptehsak ahi hi. Hih pawi in ah bang bulphuh in hong bawl hiam cih leh Lai Siangtho bulphuh in ah zong hong bawl ahi hi. Lai Siangtho sungah Topa Jesu pen vantung kumpipa ahih manin ah kumpite kumpi, tote Topa ahih manin, amah in a nu pen vantungah a lak toh khit ciangin ah vantung kumpinu in koih hi ci-in ah pawlpi in hong ciaptehsak a, tuni Tonu Maria vantung kumpinu ahihna pawi a bawl i hi hi. Hih pawi i bawlna sungah zong tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho en lehang, Luka a lian 1 a neu 26 pan 38-na ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh vantungmi Gabriel in ah Tonu Maria a hopihna, nang in ah gai-in tapa na nei ding hi ci-in ah thu a zaksakna i thei hi. Tonu Maria in ah vantungmi hopihna pen lungkim takin a san khit ciangin ah amah in naupai in ah amah sung panin ah Topa Jesu piang hi cih pen hih Lai Siangtho sungah teltakin i thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah leitung mite i up i lamet i lungkimpih penna i nuntakpih ahi bang hiam? Kha nuntakna i ngah nading Jesu sisan tawh gupkhiatna a ngah dingte i hi hi. Jesu sisan tawh tatkhiatna a ngah dingte i hi hi. Tua ahih manin ah hih Topa Jesu sisan i cih koi pan hong pai hiam cih en lehang tuni Lai Siangtho sung pan kithei hi. Pa Pasian in ah a tapa leitung a paisak laitakin ah bangmah kuamah dang i sisan zang lo in ah Tonu Maria i sisan na zang hi. Tua ahih manin ah tuni Tonu Maria i sisan tungtawn in ah Topa Jesu in sisan na nei a, tua sisan in ah eite gupkhiatna a hong pia ahi hi. Tua ahih manin Jesu sisan i cih koi pan hong pai hiam? Tonu Maria i sisan ahi hi. Tua ahih manin ah Tonu Maria i sisan tungtawn in ah Topa Jesu tung panin ah eite in ah gupkhiatna, tatkhiatna a ngah ahih manin ah tuni i nu Tonu Maria i vantung kumpinu a suahna pawi zong ah eite in ah lungdam takin ah eite sungah i nu i sisan a om zaw nuntakpih in ah tua tawh gupkhiatna i ngah zawh nang hanciam ni. A diakdiak in ah Tonu Maria i nasep in bang hiam? Co-Redemptrix ci-in ah Topa Jesu i gupkhiat nading, tatkhiat nading ah a sep a bawlna khempeuh pen amah in a huhnu ahi hi. Topa Jesu tung panin ah a tapa tung panin bangmah lametna nei lo in, amah in a tapa i nasepna khempeuh a senpih dingin ah a huhnu ahi hi. Tua ahih manin ah zong Topa Jesu in ah Calvary mual tungah a sih ding ciangin ah leitung mite khempeuh a en dingin, numei aw, na ta na en in ci-in ah a nu tungah hong ap hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah hih Tonu Maria hong huhna, hong panpihna, thu hong ngetsakna ding hangin ah Topa Jesu in ah hih a nu ap ahih manin ah amah in eite pen thu hong ngetsak ding hi. Tua ahih manin tuni in ah Tonu Maria i vantung kumpinu suahna pawi i bawlna hangin ah eite in bang phawk ding i hi hiam? I nu Tonu Maria in ah eite i nu dinmun panin zong thu hong ngetsak ding hi vantung panin ah. Tua khit ciangin ah Pasian nu, Tapa Pasian Topa Jesu i nu dinmun panin zong eite a ding thu hong ngetsak ding hi. Tua khit teh vantungah a kila kumpinu dinmun panin zong thu hong ngetsak ding a, vantung kumpinu dinmun panin zong eite a ding ah thu hong ngetsak ding hi. Tua ahih manin ah tuni hih Tonu Maria vantung kumpinu a suahna pawi i bawl kawmin ah vantung kumpinu aw, kote a ding thu hong ngetsak tan ci-in ah thu ngen ciat ni. Tua bek tham lo in ah eite in ah Tonu Maria bangzah tan zahtak ding i hi hiam? Ama i sisan hangin ah eite in ah Topa Jesu tungtawnin gupkhiatna, tatkhiatna a ngahte i hihna thu phawkin ah i nu zahtak ciat ni. Tuni in ah ama i pawi, vantung kumpinu suahna pawi i bawlna ah eite in lungdamin kipakin i nu belin thu ngen ni. I nu Tonu Maria vantung kumpinu kiangah ngen ni. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu mahmah in zong eite a hong en dingin ah a nu tungah, numei aw, na ta na en in ci-in ah tavuan pia ahih manin ah tuni Tonu Maria bela thu i ngetna pen hih thu teng hang hi cih zong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni in ah gupkhiatna, tatkhiatna i ngahna Jesu sisan koi pan hong pai hiam cih ngaihsun ni. A nu Tonu Maria kiang pan hong pai hi. Vantung kumpinu in eite adingin bang sepsak ding hiam, thu hong ngetsak ding hi cih phawk ni. Tua ahih manin ah tuni Tonu Maria bel in ah thu ngen ciat ni. Tuni Tonu Maria i vantung kumpinu pawi, vantung kumpinu suahna pawi i bawlna hangin ah ei a tate mimal khat kim ciat in zong Tonu in ah gupkhiatna ngah nading a mite khempeuh Co-Redemptrix salvation a ci a, ama nasep bulpi in ah eite vantung gam a hong tun nading ahih manin ah tuni in ah zong eite khempeuh in zong i mawhnate kisik kik in i nu bel in ah ama hong sepsak ding, ama eite ading deihsakna kamciamna mun ahi vantung gam ah a tung zote i hih zawh nang hanciam ni. Tua bang a i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.